Manimpang tu belanja. Yuhu, halo samuanya, baku dapa lagi deng kita pe video. Kita mo buka dulu ka sana ini pintu, kong abis itu ini kita lagi proses mo bikin te gula seperti biasa. Hari-hari te gula trus, mar biar jo kang. Apalagi kita memang ada riwayat gula rendah. Jadi napa apa biar jo tiap hari musti minum te gula. Video biking te gula nda riki klar, napa kita so mo manimpang lagi ini meja. Mar nyanda katu talalu talimburan skali to, dapa lia. Cuma tetap kita mo angka dulu ka sana ini piring-piring kotor, kita mo bawa di dapur supaya tinggal mo cuci di dapur. Kong ta mo manimpang ni meja, mo lap ka sana pa dia, abis itu mo se lap deng tisu basa bagini. Se bersih katu no, iyo to, supaya tu meja sadap ka sana mo pake kalu mo makang. Deng nda saki mata le kalu misalnya mo makang atau mo apa kong, aduh, ada sisa-sisa makanan di meja, iyo to. Oke, lanjut. Ini kita so ja basosapu lagi, kita so sapu dari luar, dari kamar. Ini kita so mo finish di dapur basosapu. Musti mo sosapu katu no pa dia supaya bersih le tu lante. Klar dari basosapu lante, selanjutnya ini kita mo manimpang kita pe belanjaan kemarin. Kita mo se taru di kardus-kardus ini, kardus khusus sabong-sabong, deng ada tu sana kardus khusus makanan-makanan. Eh, kardus khusus bahan makanan sih, ta pe maksud karena masih belum makanan jadi dang. Atau tu makanan-makanan yang rupa sana ne. Ya, begitulah pokoknya tu yang nyanda gampang busu dang. Bagaimana kong ta mo jelaskan ni? Bingung le kita. Ha, bagini jo. Jadi, inilah kardus di mana kita ja simpang akang topung trigu, mentega, lengkali dengan supermi-supermi, eh, Indomie maksudnya. Topong-topong bras, topong ketan, atau nda susu-susu sama deng tu sana dapa lia, susu kotak. Cuma untuk sekarang so nyanda muat. Jadi depe lastik kita cuma mo se taru jo di meja pa dia. Ini kardus-kardus kita se susung-susung jo dulu supaya dia rapi ka sana. Kong, di meja sini no kita pe maksud. Kita mo se berjejer-jejer sini jo ini susu-susu kotak supaya nanti kalu mo ambe le gampang. Biasa katu kita memang ja bastok susu kotak bagini karena ta pe anak-anak lebe suka minum susu bagini. Dorang so nimau ja minum tu susu-susu ja seduh bagitu dang sama deng susu-susu balita atau apa. Ya do eh. Biar jo kang susu bagimanapun, yang penting dorang ja minum susu. Kong ini napa kita so mangada kardus lagi, ini kita ada mo simpang kita pe blender yang kita nda salalu ja pake kwa to. Kalu tu blender for bumbu itu kita so se biar di luar karena memang hari-hari kan ja mo masa to. Mar ini blender-blender apa ya, ini besar for jus kah, deng ini blender daging, biasanya kita ja se simpang supaya nda biking sempit le. Kita taru pa depe kardus bagini kong se simpang supaya nanti kalu kita mo pake baru kita mo ambe. Bagus skali katu to kalu depe kardus bagini blum buang supaya bole mo simpang-simpang akang barang-barang model bagini. Ini kita mo taru di dalam sana, di bawa tampa cuci piring ini, depe seblah ada kardus le, itu kardus mixer. Sama le mixer nda hari-hari pake, jadi ja se simpang no di situ. Ha, kong apa reken ini? Ini adalah martabak sultan yang tadi malam torang da bli. Mar karna dia pe tabal kong pe banya, nyanda mampu torang mo langsung se abis. Jadi sampe depe beso masih ada. Napa ya, memang pas mantap skali to se par deng te gula bagini. Oke dang, bagitu jo kita pe video kali ini. Sampe baku dapa di kita pe video berikut ne. Dadah!